علیکم بعمتی، علیکم بعمتی زینب. امام زمان بویورور: علیکم بعمتی زینب. گئدین عمه‌مین قاپیسینا. زینبه دیل باغلایان، زینبه دیل باغلایان دونیادا عزتمند اولار. جام عشقین باشینا کیم چکسه غیرتمند اولار. هیبت سیمای حمزه غملی سیماسینده‌دیر. غرش نای ابوالفضل صوت غراسینده‌دیر. ذوالفقارین قدرتی الفاظ گیراسینده‌دیر. کفر قلبین یاردی نطقین خنجری حیدر کیمی. اولدو ویران، چاک اورکلر قلعه‌ی خیبر. ابن زیاد دستور وئریب: شهری آذین‌بندی ائله‌یین، اسرا گلیر. بونلارین ایچینده بعضی نطق ائله‌ینلر وار، علی مثلی دانیشانلار وار. مبادا اجازه وئره‌سیز، جدی بیر جور ائله‌یین، دانیشا بیلمه‌یه‌لر. ابن زیاد، به قول فارسلار، کور خوانده. هله کی نه ده بونلاری تانیمیر. خانیم نئینه‌دی؟ ال چالیب هورا چکن اوباشی تحقیر ائیله‌دی. سیدلر، قوربان اولوم، افتخار ائله‌یین بیزه. ال چالیب هورا چکن اوباشی تحقیر ائیله‌دی. کوفه فرمانده‌لرین خوار و زمین‌گیر ائیله‌دی. در حقیقت کوفه شهرین گلدی، تسخیر ائیله‌دی. نئینه‌دی؟ تارک تاریخیده، تارک تاریخیده یازدی: حسینیم زنده‌دیر. حشر اولونجا کربلانین پرچمی پاینده. قوربان اولوم سیزه. قلب ناپاک عبیداللهه دوشدو ولوله. قلب ناپاک عبیداللهه دوشدو ولوله. ایسته‌ییردی زینبین بیر جور الیندن دینجله. کاسه‌لیسان پلیدین سسله‌دی تهدید ایله. وئردی فرمان کوفه‌ده آل علی چوخ قالماسین. بوندان آرتیق شهره پیغمبر قیزی اود سالماسین. هئچ اسیره اوخشامیر. هئچ اسیره اوخشامیر. سردار نام‌آوردی بو. تک‌باشا حس ائیله‌یم من، بیر قوی لشکردی بو. تا دیل آچدی صحبته، فکر ائیله‌دیم حیدردی بو. بنزه‌ییر سیل خروشانه. بابا، بو اسیردی، بو سئلدی، بو طوفاندی. بنزه‌ییر سیل خروشانه، قاباغین سد ائدین، بو بلای خانمان‌سوزی باشیمدان رد ائدین. حاجی، لحظه به لحظه ابن زیاده گزارش وئریردیلر وقعه‌ی کربلانی. الان ابوالفضل آتیندان ییخیلدی یئره. تا خبر گلدی، خوشوما دؤنوم. تا خبر گلدی ابوالفضل اؤلدو، من ذوق ائیله‌دیم. هئچ دای کوتمه‌دیم امام حسینین لحظه‌ی شهادتی گزارش اولا. تا خبر گلدی ابوالفضل اؤلدو، من ذوق ائیله‌دیم. دوشور منیم باشیما، جشن پیروزی قوروب، اجلالیمه شوق ائیله‌دیم. کوفه‌ده حس غرور و شوق مافوق ائیله‌دیم. بیلمه‌ییردیم، بیلمه‌ییردیم، بیلمه‌ییردیم. اؤزوم اعتراف ائله‌یم، بیلمه‌ییردیم هئچ قاباقدا باشیمین غوغاسی وار. بیلمه‌ییردیم من حسینین آیری بیر عباسی وار. بیلمه‌ییردیم. نه اولار دوشمن اولاندا؟ بو بیر دنه نه قشنگ دئییر. قشنگ سؤزدور. بیلمه‌ییردیم، بیلمه‌ییردیم. تا نه قدر مرتضی‌نین قهرمانی زنده‌دیر. بابا، بونلاری سیز تانیمیرسینیز. هئچ من ده یاخشی تانیمامیشام. تا نه قدر مرتضی‌نین قهرمانی زنده‌دیر، آل سفیانه حکومت جاده‌سی لغزنده‌دیر. خطبه‌سین گؤردوم، بیلمیرم او دارالاماره‌نین هانسی باجاسیندان باخایدی زینب خانیمین خطبه‌سینه. تئز-تئز ده دئییردی کی: «من علی قیزی‌یام. من علی قیزی‌یام، من علی قیزی‌یام. من علی‌نین قیزی‌یام، سود وئرنیم.» کی بونلاری باشا سالا، متوجه ائله‌یه کی، بابا، من خارجی دئییلم. منیم آتام 5 ایل بوردا یتیملره دده‌لیک ائله‌ییب. خطبه‌سین گؤردوم علی مثلی، قطار کوبنده‌دیر. مرتضی بوینون ووراردی ظالمین شمشیریله، زینبی اما وورور گردنلری تکبیریله. دئدیلر: «امیر، نه قدر بیزی دانلادین؟ هئچ بیر دفعه بیزه بارک‌الله، تحسین ائله‌مه‌دین. بیز ابوالفضل اؤلدورموشوک. ننه‌لر بیر ابوالفضل دوغار. هئچ بیر دفعه بیزه آفرین دئمه‌دین.» دئدی: «یوخ، جنگی قورتارماییب.» قورتارماییب؟ دئدی: «یوخ، قورتارماییب. گؤره‌جکسینیز بو نه ائله‌یه‌جک. گلک بونو دا اؤلدورک. گؤره‌سیز بو نه ائله‌یه‌جک. هله قوی بونون آیاغی شاما یئتیشسین.» و او جور ده اولدو. «اؤلدوروبسوز، فخری وار، عباس والامنصبی. بعد از آن کی دوغرادیز 72 عطشان‌لبی، قمچی آلتیندا گرک اؤلدوره‌یدیز زینبی. چوخ زامان چکمز بو زینب عالمی مبهوت ائدر. سلطنت تختین یزید ایله منه تابوت ائدر.» آل طاهایا وئریب، بابا، بونلار بو جوردور دا. آل طاهایا وئریب حق منطق برنده‌نی، پیش‌بینی ائیله‌ییرم من ایندیدن آینده‌نی. اؤلمه‌سه، ائتسه تحمل محنت سوزنده‌نی. به، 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 به. بیلیرم، نه قدر احسن، زینبه یاراشان احسن اولماز. آمما وسعیمیز قدر ده، الله بویوروب، هر کسه منه وسعی ایله من مدارا ائله‌یه‌جه‌یم. وسعیمیز قدر بوردا بیر زینبه احسن دئیک. شامه سالم چاتسا گر، شامه سالم چاتسا گر، هند اوغلونون عزلین یازار، تک یزیدین یوخ، امیه نسلینین قبرین قازار. باشیوا دولانیم، باشیوا دولانیم. الغرض، الغرض آلدی علی‌نین غصب اولان پایتختینی، کوفه‌نین خوار ائیله‌دی اول والی بدبختینی، باشینا مزدور دربارین چؤوردو تختینی. قشنگ قولاق آسیز. الغرض، سؤز هاوا گئتمه‌سین ها، بیر سطر قولاق آسماسان، رشته قیریلدی، تسبیح کیمی. الغرض آلدی علی‌نین، کوفه، غصب اولان پایتختینی، کوفه‌نین خوار ائیله‌دی اول والی بدبختینی، باشینا مزدور دربارین چؤوردو تختینی. آل اطهاره خانیم عز و شرف کسب ائیله‌دی، کوفه باغریندا حسینین بایراغین نصب ائیله‌دی. الله اکبر. ائوی